Sudoro mütü püsü, pu Jehova uko külaki yo püsü yo. Pu Jehova müzawe uko povo utü hibi kütsü pü lü no. Vo kuthujo yi pürsu süzeye pu mhüzülü pu kübalu vo ki na pu Jehova müzari ve. Kükru rami Thürütsüsümi ko local pastor mu i thomiko rüna hilü hi i thochiva küzü mütüko, village council chairman mu pürüna kütamiko frontal organizations of this village, süziyeno mütüko mürephisü, külürhüsü, vo urami lükhu mo, rüsomi pono, tha u Chakhesangmi CBCC kholü thujo küza küve program hihi rüpüvo kütana, urami külü soho, noko congratulate soho, veho, unuho kütsü süsü püsü no posiyo. Apu pomo su kütsü, no kütsü sa, küsho küchimiko hi uza se mata yo. Küsho chi tsü shi mükhrü rüsü no timo kramo no chiba o kütsü na. Noko müza ho, noko küsho na. Tha urami hi kütso hi vo de mu süsü na. Küsho küchimiko küsho külapu pürü no. Ndo thako hi mütü süziyeno uko program hi hibi shi kütana uko müzawe zi kütsü süsü püsü no sü posiyo. Ucha kütsami no apono sü CBCC Vice President chi azü chezü sü nzi President yi vo sü de, Executive Secretary yi vo sü de, alitsü dali shi CBCC staff ko sü chi, CBCC kro ordained ministers mu pastors ko mu kuhu krap mu küna sü chi no urami 75th Gospel Anniversary Celebration hihi congratulate chi so ve. Unuwe zi kütsü süsü püsü posiyo. Present küve ko püsü no hako mütüko püsüte amu mütüko müza kütsü urami tümüza posiyo. Present küve tho ali urami eno tuno küve bu püsü besüchise ami ye pütso shijo mu ana ayim tila unyi nupu bechiyo, ayim püsa besüchise no süzino apono Thürütsüsümi chi, Yoruba mi chi, Kokihira Minister Hill mi chi, süzino kuhuche süko hi müre yo kütsü na urami müzari ho, mu urami küve polizo, nemno neko Christ se kütsü, in-laws ko Christ se kütsü, süsü na i in-laws ko, on behalf of all the in-laws, Thürütsüsümi maiki lua khan aru Thürütsüsümi logot connection kora khan, ami khan la sob behalf te bosti ke thanks janai dia ase de. Bapü rami Thürütsüsümi tüyi züko 2008, züko le 2008 ako hiche hibo küdodo kükhrüpüsü Christmas shizi shize Thürütsüsümi pühi mihivo mira tribe mütü lü küza ta no chipüvo hilü hako küzü Christmas shi küveve. Mu Christmas shi küve thobo külhülü tsütsü ta tho süzi lüyo. Mu sülü sü ngo ki in-laws mi very küzü kükroi ba mu thüma kükroi shi voi mu tso va hi vo ba küzü na i urami zü ile English shi, Nagamese shi süzi pono u in-laws ko po chopü küna ese kütsü süsü lüni chini sava ve. Ami khan in-laws Thürütsüsümi logot connection thaki kine bacha khan aru baba ama loi kine aha khan karone bi ami English bi aru Nagamese bi olop bi koi kine bishi lamba nokobo, din bhal ase, aru koi kine ami khan bahar te programs khan aru feast khan bi enjoy koribole bhabi ase dei. Nhi pastor po küsübi situation yi hürhü kümona tüsemi chizu pungu mu Golden Jubilee 50th year süsü nye mo tatsü mo kuhu mo tatsü chimotho ali hihi bi no thüma makro chikuvo chi mo küta süsü chi küzü hako küpovo se uko hihi plan chivo küzü che i va pü küna uko zü no program chivo küzü che süsü seki che i mha pü alü lü vo no urami ko 75th anniversary. It is also usually called Platinum Jubilee. Mu süna uko Jubilee principle na züzo mu sümo u meko zü mve de süzino hako süzino kopo kerchi peve. And so you can really imagine how important it is that we celebrate the 75th anniversary with the principles of Jubilee, and how important is the celebration, and how high is the expectations of all of us, and especially to our dear children. Ami khan kile itu bar 25th anniversary te bi aha nai, Golden Jubilee te bi aha nai, 75th tu kiman asha thaki kine ahise, kiman bi important ase. Bacha khan loi kine blessings lobole, apo cha zu cha blessings lobole, bosti laga birthplace te blessing lobole ahise. Itu kiman bi dangor ase. Ami itu bishi bhabi ase. Itu pora aji to dedication aru aji to blessings lobole, blessing ekta ekta loi kene kunba aji jabo, kunba kali jabo, kunba Christmas, New Year kori kene jabo, khali hat najabo. Itu prarthana kori kene yate khara kori ase dei. Uko thüma hu po küzü, work is worship. Mhatho hi shi kürüsu püzo. Rüsu küzü program nzi mütsü dali süzi ba. Eli süzi shi tükhri müre phede süzi küzü na nye va no, so va no, ube kükhu va la da, la kra külhü bi ngü da. Süzi no thüma von ve izo mu, hin ve izo. Süzi van la küta süsü chi su tu küzü. Mu ko hi püsü no thüzhongo tapra küzü, süsü chi mu su küzü. U tso mo ne ko pono thüzhongo pra, Chakhesangmi, moi Nagami, tribe küpe küzü lo vo küva pono, hili hi thüzhongo pra mu su küzü süsü, zü tüce hi te, süzi küzü nano, uko, süzi küto no, u khapü, upo Jehovah püsü mu su ve. Thülü küte mu su ve. Izo sü lü küsü dü pü nano wedding sü ko lü hi vo ni sayo. Mitho card pü pü la u pü mo la wedding lü hi vo ni sayo ino. Hati küto na mo. Eli Jesu Krista no ungo mhatho, the first ever miracle süsü wedding lü chi süshe. So Jesus Christ, the same yesterday, today and forever, is still performing miracles on holy marriages and holy weddings. Süsüna upo Jehovah ndo tha kümha küzü shi chesü cheyolü shi ungo mhatho shi bao küzü na ivo sülüsü ayolü a taste of the miracle. Süzi no ngo prani sa küzü süsü mürü no voyo. Süsa te pü na Jubilee ko hi anniversary bi tsü ko lo hi vo ni sa ya. Mitho uchi la mo la, party la mo la. Kükre na mo lü hi lü hi upo Jehovah no ngo kümüzhe pü favor pü sü thüma pü so she. U küzho kümür phali zo va sü to she. Upo mi küzho va sü no she. Upo u lü khrü no she. Job sü no u pü so küzü, the year of the Lord's favor. Today is the proclamation of the year of the Lord's favor. Süzi küzü na kümünu pü thüzho süsü biblical mu upo Jehovah no pu appointed feast, appointed and divine celebration hi hiko hite. Süzi küzü na uko thüzho ngo tso no sa, manu blessing ekta ekta pai kene jabole mon prepare koribo dei. Ami bishi lamba kotha nakoribo. Tsü doji hi winter hi phezü newspaper lü Nagami chezülü hi celebration kükrekre kütsü. Tütse hepüngu, hethüna püngu, thükra. Süzi kra müchizu püngu kütsoi zü, advanced tribe ko tütse kra küna kütsoi zü kütsü süzi no. Tusona hihi ngo ba. Eli celebration hihi püsü no u khi kürünu ki, u dedicate chi ki, u transform chi ki celebrate chiva me, me mono kükro ka, küzü mha kütso küzü ve ka, hi kümükro ka süzi va no la zü da, la zü da. Süzi no revival ngo mo da, transformation ngo mo da, repentance thülü küde küzü ngo mo küda Nagami trend hi pü hi küde mo suba küda. Uko süsü lü mo suba. What happens to the Naga consciousness as Christians? What about the psyche of the Nagas? We have to re-examine our Christianity, the way we do Christianity. Züva lada, müre ngü pheno, züva sa, sa veta züla, kra ngü ta, ti ngü ta, kra di bishili vo ngü ta. Uzorle küde samo ngü ta, Nagami hihi continue chi sudele. Thürütsüsümi yole sode do mo khwe. Jubilee zü ta sa tsü müre va, choir lü bava, organizing committee lü bava. Khasü, u küvetho khasü müzü no, la uko müko tü ta zü momo. Lead on. Ura mi bono, pheche pü shi one step. Pheche pü lü zo shi thülü küde pü sü no. Uko, example küve pü chi mu suwe. Süsüna, zu sumu lo ta, zu ko shi a clarion call. Uko zü ki sa hi la tha sü do che timo da zü bi no. Timo da, kra mo da, mha küsu chi mo da. Süzi no, thüjo pü küzü süsü chi mu suwe. Itsü dali, the six sins and the six perversions from the book of Isaiah. The six sins in Isaiah and the six sins in Luke of the manifesto of Jesus Christ. Ha cho khürü süsü posü no, uko dedicate chi no, taprani saba. Isaiah hi no, phimü sozo kizü 8th century lü pü no Jehovah messenger, Jehovah prophet sa zü küse pü che. Mu pü situation pü sü küzü che pü hi bi po. Upo Jehovah pü che po, pü po no Israel mi dolü po no. Jehovah hi bi po te she. I hate your convocations. I hate your gathering. I'm fed up with what you are doing. Unnecessarily trampling over my court in the sanctuary. Noko rüsuko hi ino anyede. Noko litsa le küchiko hi anyi to kürade. Noko thüpüsü no mharü küthünyi shi küzü hi, i no thünyi ni samo ngüde, anye ngüde. Dinge zülü afü de. Mürü ni sa ngüde zü. Noko litsa le shi küva ko ya anyi kürade le. Noko thüma kükro küngu pü no akürüsüce küdü küva zode le. When you raise your hands, I cannot see your hands anymore because your hands are full of blood, bribery, and corruption. Süsüna no azüzü ngüdele. Süzi po küzü. Is this sound similar to our context today? We have to be honest to ourselves. Züva, kuhuva, züva hi lada, lada da kütsü, uko hipi sudele. Thülü küde mu sule. Upo Jehovah seki hi mhaseri le. Upo Jehovah yi pu zü chiki hi mhane le. Ale upo Jehovah seki mu hi mhadi le. Upo Jehovah yolü lü kümo hi mühü müzhe le. Isaiah no upo Jehovah puche po no. Thüma checho kümüre shi zü bi shi upo Jehovah checho no. Pünü mo küta süsü pozo kimzü no. Isaiah po küzü. Come, let us reason together. Nküphoma thono tümüre horo süzi vote shi süsü Bible pürü tole. Come, let us reason together and discuss how we must do Christianity, how we must live by our faith. Ha küpü mu sü de le, zütho zütho küpü mu sü de le, tsütsü ve mo le, tsütsü rüjo mo le, diuba ha tsütsü mu sü mo le, kuhulü tsütsü mu sü mo le, tsütsü reason chi no, uko kümülü küve süsü pü no, lhü vota mu sü tsü, lüni süsü pü sü no, küza ba we. Tha Nagami society hi pe küsüce. Uko political wisdom and political maturity shi thachi de. We so divided. Politics shi hibi musu. The Naga politics hibi musu zü semo ngü ta zü. Layman ko che shi thachi bu zü bi ngü da ho. We are so ashamed of what is going on in our society today. Phezü, phezü kümo, vazü, vazü kümo, se mo küta. U politically hi, u besho hi, u vote hi püsü no, ko hopra zu ti ngü küta. U integrity, u manifesto, u kümülü i che thato küzü süsü, tamo ngü ta zü, Hüye küve chi indi le. Godly leadership po balizo nation süsü ve wa she. Süsa shi spiritual maturity or spiritual wisdom is lacking. Kuhu chizü hibi musu, kümülümi chizü hibi musu, ithomi chizü hibi musu. Christian leadership no hibi musu küzü wisdom mhase süsü tamo de. La kümüsa rüpü uyo mhache o küzü no spiritual pride. Kümüko ta zü ta de. Süsa la rüpü yi thoche tozü ko hu la, la soto tongü kha. Süsüna, in all these areas, we have to grow together. My given topic this morning is growing together in Christ. Küzü ma küzü hi kümütha no ma mo zili zo, humi ma zü zo, humi ma mo küta zü che zü imbalance ba de, and there is imbalances in our society, in all aspects of life. Imbalance. Küne küdi kükre de, mhase malü kükre de. Thüma külü shi kükre de. Nagami Christian society shi küzü enika na hobo lage niki, enika hobole lage niki, enika na hobo lage to, bishi alag hoi jaise. Christian manu ase beleg. Manu bahar khan to ami khan ke sai kine, ami khan ke han sai thake to. Hoilebi bhitor te ami khan to nijor bhabi kine bishi phutani ase. Ami khan Naga manu ase, utu khan to Chamar ase, tüphe ma kre tu se, sizi lüngo le. Hune hu zü yi mo le, hune hu khikro lü se küzü humility bu. Süsü tamo küzü ve se kümo bu, uko do lü hi ta de le. Süzi kütsü tülü 8th century lü no Isaiah prü no mhacho sürü posü. From Isaiah chapter 28 to chapter 23, we will find the six woeful sins, perversions of the Israelites. Mu süko sü tsü sa sü Isaiah upo Jehovah pu kütsü pu Israel mi chizü sü kütsü che. Pu no mhacho sürü the six sins or the six perversion of the Israelites. Number 1, the sins of debauchery. Isaiah chapter 28, verses 1 to 29. Eating, drinking, merrymaking, and the sins of lust and pleasure. The sinful things of humanity, the sinful things of society. Isaiah laga time te, mangso laga icha hi bishi dangor. Ami hi khaile, ami hi paile, ami hi enjoy korile, ekjon ekjon karne nabhabe. Kinika hoi kine pleasurable life, materialism. Isaiah pora koise, they are adding one field to another field, one land to another land, one house to another house. Che zü pü khi mu la khi sa ni sa. Yi pü khi mu la yi pü khi sa ni sa. Che pü chi mu la chi sa ni sa. Never ending greed. During Isaiah's time, God detests the greed and the deceitfulness of the Israelites people. This sounds so familiar to us today. Umha uzü moi khinü ta shi sü hap mo zü, müdangü müde khinü ta shi sü, ukra küzü pü, ukra küzü pü di ta. Ngo ta o sü zo. Prisa kümü ho. Thüma sazü si compensation ngo ta sa bedang va lang ta. Nagami si de le.